Il nestri lavôr, Jerbis par curâ, jerbis par preâ, un ort plen di segrets, al è nassût da un incuintri di animis, jo e la mê coleghe di siencis, Nadia, i vin la stesse passion par une didatiche motivante, dulà che i fruts a son atîfs e soredut i amìn il nestri teritori. E i cirìn di lavorâ scuele e teritori in sinergjie. E il nestri contest linguistic al viôt l'utilizi, l'usi da lenghe furlane, soredut in contest familiâr o tas relazions informâls. Difati, ta scuele miegjane, là che i lavorìn, un spazi par l'aprendiment dal furlan, soredut scrit, al è dificil di cjatâ. Nô i lavorìn ancjemò par progjet e, entrant in classe, i fruts, cuant che a ti sintin cjacarâ furlan, a restin avonde sbalordîts. Ma e je nome la prime impression, parcè che dopo a si sintin plui capîts, plui coinvolts e soredut chei che a son in dificoltât a dan il miôr di lôr. E alore al è plasût une vore lavorâ in chest sisteme, intant parcè che a son brâfs a livel tecnologjic, cuindi i vin doprât coretôr, dizionari online e la LIM. E dopo ancje l'usside sul teritori e je risultade vincent, parcè che comunque i spazis da plêf di Zui, là che i sin stâts, dal ort botanic, al è un spazi in libertât, ma une vore siôr di informazions, tant 'l è che i vin doprât ce che i vin tirât dongje par colegâlu a nestre schede analitiche par ogni plante. Plantis di ce? Plantis dal mac di San Zuan, parcè che la nestre unitât a met adun il lavôr di alimentazion, la valorizazion in sience das jerbis, in farmacologjie, medicamentosis e vie, cun l'utilizi ancje in ambit religjôs e magjic superstiziôs. Il rituâl dal mac di San Zuan al è un rituâl che ancjemò al viôt la int rivâ dongje a la plêf o comunque sul teritori dal plevan, par fâ benedî chest mac che si tire adun la gnot o la matine adore dal 24 di Zugn. Cuindi i vin scugnût fâ une unitât, disìn, cuasi insom a l'an scolastic, e chest sigurementri no nus à permetût di concludi definitivamentri la unitât. Intendìn infati dâ ai fruts un lavôr vie par l'Istât, un erbari, che al tirarà dongje ancjemò lis plantis propit dal mac, e a Setembre rivâ a elaborâ un prodot multimediâl, un storytelling, là che i metarìn dongje dut ce che i vin elaborât in classe.